Oh, wow. Nice, tasty, tasty. Ami tola share sālo. Murra si also ko se bai bai per nao la ka pa sa ngau se yang. Yeah, ani yeah. Tuni ya. Yeah. Ani kum sai ko ni se ya sa ni se chu ka ya. Then in Bible verse a kapāte. Chānsam kapi kasang 31 verse tharā ya. Kaphā preiva khipāna phākhuishap khala? Aman kasaka hira muktalila a sakmei. Agaharana ali shitsang jawa kala ana mavātlākla samphanga. Awui mirin peida gaharali kaphā sāmi chinga. Makaphā masālākmana. Nina tangma kare ka. Bye-bye. Thank you, Gupinath, say thank you. Ni ara, saya sa, shi kam na shi ma saya. Atam kachida ithumwui mirinli Varena yurmila kata shungmi, kachangkhat nawui mingli ningshi kamasotmila mara kachangmei. Khangachana shimkhur kala khangachana chinaongarā sāsārala Vare, ithumwui samphang khangayi, ithumwui sākharan vākharan saikora chi Vare. Mani, mani. Superman. Ja. Ja. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Happy Mother's Day. Aku learn the social. Aku cuma ni boleh. Mani. Sida. Fit now, la fit bisa ya. Ja. Achi ba ba shi ti kui ga chi la. Achi. Ishi order ni Happy Mother's Day ima uchi. Khang chi khang rin chi. Khang au. Khang tau la. Abu la. Mother's Day. Ating li la ha sa la. Ating li la ha. Mani ai na la ating ka phar ko ne. Ni chi li bang la photo ka phar. Mas. Eh, sing ma, sing ma. Sing ma. Thanks. Happy Mother's Day. Woo! Woo! Ita tak tak noi ta ta. Woo! Chin ne. Happy Mother's Day. Woo, tasty, tasty. Awali sa. Oh, wow, awali sa. Happy Mother's Day sa se. Awali la ba mas. Kon na mra kali la. Tasty, tasty. Happy Mother's Day. Amen.